Hélà, jòdla, an kay montré zòt divès jan pou palé asi lanmou an lang Gwadloup. Alòs, an prèmyé koumansman, tini onlo vèb pou palé asi lanmou, kontèl kontan, enmé, renmé, anmé, love, jalou. Épi sé vèb-lasa, zòt pé sa di konsa, an enmé-w, oben an love-ou. Adan on dòt jan, tini èsprésyon pou kozé asi sa, kontèl anlanmou a, pri si, mò pou, malad a. Parapòt a sé ti pawòl-la, zòt ni ta di, i ka mò pou sik a baton, oben i malad a sik a baton. Alè-la, an kay prézanté zòt kijan pou palé asi rayisans-la. Adan on prèmyé tan, zòt ké mèt pa douvan a sé vèb-la, ki fè vwè zòt mèt di, mwen pa renmé lè vwè lapli ka tonbé. Apré sa, si zòt pa ka enmé on biten toubòlman, tini vèb èspésyal kontèl hay, ray, jay. An ka ba zòt on ti kontèl, zòt mèt di, moun-lasa ray manjé bonbon. Vidéo-la fin, alò an ka èspéré ki zòt té renmé vidéo